Bel bonjou, bel bonswa, zot asi Radio Apal jik an bout. Donk, jòdi-a nou adan émisyon Fanm ek nonm vayan, nou épi animatè-a Olivier. É zot kay ritwouvé émisyon-tala tou lé lendi pa koté 1 è anlè radio-a. Jòdi-a nou ka risivrè an manmay ki kay prézanté kò'y épi ba nou yonn dé ka mo asi ki manniè i rivé la i yé la jòdi-a, ki moun i yé, anfet. Ében, bonjou, mwen sé Enzo Renard. Ében, pou koumansé, mwen sòti Matinik. É mwen koumansé fè étid mwen adan lékol enjéniè enfòmatik. Pandan 2 lanné Matinik, épi apré mwen pati an Egzagòn é chèché travay. Kon mwen pa té trouvé travay, donk mwen gadé, mwen té ni an kouzen ki té lamé, ke sa pé et entérésan. É mwen gadé sa yo té ka pwopozé, donk lamé de lè té ka pwopozé an zafè. Sé bon, non, non, sé bon.